¿A wojel bix in k'aaba'? ¿Sabes cómo me llamo? In k'aaba'e' Ch'omak. Mi nombre es Zorra Gris. Teche' u páajtal a wilikene' tu lu'umil Quintana Roo. Tú me puedes ver en el estado de Quintana Roo. In wíinklile' ku p'isik 50 tak 75 centímetros. Mi cuerpo mide de 50 a 75 centímetros. U chowak in neje' ku p'isik 30 tak 50 centímetros. Lo largo de mi cola mide de 30 a 50 centímetros. U aalil in wíinklile' ku p'isik 3.5 tak 6.5 kilogramos. El peso de mi cuerpo es de 3.5 a 6.5 kilogramos. ¿A wojel bix a kanáantikene'? ¿Sabes cómo protegerme? Chéen kanáant le k'áaxo'. Solo protege la selva. Wa ka kanáantik le k'áaxo' ka kanáantiken. Wa ka kanáantik le k'áaxo' ka kanáantiken. Si cuidas la selva, me proteges.